Mòngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ng maq shvngbe svng pà mvrà dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 28 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní íe. Mvjòrì svng go we, vlishì we døngjá èrínøng nø mèjòrnøng rì namaqe, ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́rà nìni. Ngà padàng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, pàwálv́m wani ngà nø nøt køn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt nashìrà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà padàng nø rínàm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vpǿì we pèmènvm chv̀ng maq rvgaq tø̀m mvdv̀m cúnshaqì we rvtø̀ vhǿmshì we bànchvtrì màbóng, gvzà vlishì we bànchvtrì, gvzà vlishì we nøtyòlv́mrì, gvzà vlishì we dvshà mvhøtlv́mrì angpv̀npv̀n vhǿmshì ra kvt gvzà nøtyòlv́m, nøtdvtlv́m, shaqcv̀mlv́m v̄le. Vkvt dø angdèò lvpat taq gvzà vlishì we døngjárì vhǿm vdura dvgvp pà gø wá lú nò pè, shvmv́n lú nò pè gvray kaq vlǿmshì taq sórí kv́mnøtní vjú røt tvleshì nø nònggùng kùngà lushì lúnlv́m dèká mìe. Vrá nø gvray svng bv̀nlì rì í we chutchv́ng we pvlacè kv́mnøt tvrà dvsházā we bv̀nlì rì, døngman we bv̀nlì rì ang dangdang taq gø angdè nøt cv́nshì we mø̀í dø cipshì we shóngnøtní gvray nøt í dø ang padàng taqkèní dvzømshaqì we vdùng taq dvbù nøtshø̀mlv́m v̄le. Wewa mvtaq shagúng pvlacè taq gø shiqshà mòngzø̀l lòng lúnlv́m v̄le wa nø vkàngpè Yesuí dèká mì nø ègoì we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí gvray mòngsvròng vtōshì leq lúnnøng.